Ole dadinggu, takalada ate, pata-pata boka piana ne acara Pamaringi Ate, ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wejewa. Toma ndata rengepo ne li'na Morinda Yesu Karitu, mainda kata sambayang, kata dengi patulu pagata awali Ndewa Matua. Mainda kata sambayang. Ala Morima, a manawara kaluluwa gama. Ma ege deta wa ege kalada atema, oro ge ne manawaramu, nda mangka ndukana til tolekama, iya bu ata, iya bu ata. Ne baina Mori, wa'ina rapa kaloga, kama rengena lina mono ngarana lumbu limanggu. Yako mo pesi mono dakota, ate mono pangeda ndua, ga'inamu kama renge go ne li'imu, kama bondala we ate danama, mono kama pakako we til tolekama. Tulu kara kuanggama, tu dadi ma, genge nyandi Mori arenge go ne li'imu. Ga'inanggu kan dadi berkat ko til tolekama. Limanggu ama rengki mata bayamu, wo'u mansala boka parai. Oro ngarana Ana Manemu Morima Yesu Karitu, mapenenge sambayang. Amin. Ole dadinggu, ne li'na Miori parengenda ne lodo, tadeke wa'i wali buku Renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina we, Nappa Zou Wanda Tengara Dirakanda. Tadeke wa'i wali Kira Ndadi Bo'u, suratana pa ama Rasul Paulus, a aro mbarada ata Karetena, ane ina ne kota Roma, kawuku aka 5, mata aka 6, dukini mata aka 11. Na pakananunda ne baina ne tadeke wa'i wali mata 8. Lunggu inana li'na Miorinda. Taka na Yala na bowonge manawarana mbara ata pia, tengara ba ta mbonuna diraka. Karitu na lengana pamate ba tanggu toranda. Ole dadinggu, na iya bowine, angarana Putri, nda na deimba ke ne patekina inana. Awuku na payawi kalonga amana na Putri, ba na wali bali uma. Alenga na pagai ba na mandoina, ba na dundaka ndi ne uma. Nepona na pa ama, na kako marenga dengani na mawine ndalana. Mono ne baina, na nduni bali orona, wali uma. Na wali ngindi we karodukana, mono nda'i ba apa-apa, dou pawali ngindina, na menderita langu taka ba tolekana. Na Putri, na eru na wali ne umada, orona ba nda na mbeinge eta wa na amana ba na wali uma. Gai we ndouna amalawi, lakanda iya ko umada, mono inana amana na Putri, na eta we, pei patana na inana, ba na urusana ne karodukana amana. Duki dia na Putri ba na eta wainge mata, ne manawara ate takana a inana parawina inana. Ba ko ladinggu mi, Yala na bowonge manawarana mbara ata pia. Lango kopo ata pia ba na mbonuna diraka. Na yawe manawara, na yakaluwa we ate takana. Apa pa'inda nga we. Ole dadinggu, ba wa'i ku ata amate lumu dengana ata atena, ata ndrabo kala, noto nge indange. Taka ba wa'i ku ata amate lumu dengana ata diraka, ata mbonuna ndoku ndenga, ne nyawe iya parawi nda papandenda ito ata pia. Ba tengara ponda ba ta mbonuna diraka, na Miori na lengana pataunda banda di. Apa kia ba ta wa'i te takakuni tilu tolekana. Ne manawarana Miori na eka gai langu kiapo aro mbaranda. Ne nyawe manawara ato pataunda atuba papamalangi. Ba ka nda ta wala wai kange apa kia ba da pa anga denga kiwe. Ba ko ladinggu mi, ne manawara mono ne pataunda, payana Yala, nyako ngge nya na yakaluwa we. Taka nda oro kina, ba nda na paweli we, ato ba nda'i ki welina lunggu, ba inda ge. Ne ito ata pia, tapodda we kina. Ba nda ta manundu, ba nda ta manandi, aro matana. Mono nda na tuba ke, ba tadeimba we ne manawara awali mbarana. Oro da sala dirakanda. Taka oro manawarana Yala, ne ito na mapande we ba takole ngge ne sou manamo. Oro ainana ba ko ladinggu mainda, nda wala wai kangge ne manawarana Miori, alengana payanda kalonga toleka ne puntana. Pamalangi we ne manawarana. Waingge mapakako we ne toleka andua, pamalangi we ba apa-apa awa'ina, awa'inda mono ba apa adadi tul toleka, pamalangi wa Miori. Mono enga ngge ne pawesi ate wai, awa'ina mbaranda, ka nda na nggedoka ate wainda, yo itaka awa. Duki diana ne toleka ba na bonu ngge maringi malala. Amin. Mainda kata sambayang. O Mori, mapamalangi goe manawaramu, mapamalangi goe ne li'imu mono ngaramu, parengema ne tina manada lang takage. Ga'inanggu ne toleka payamu ma mbarama, kama dimba dua dimba kambola we, mono kama pakako we til toleka. Mono kama tuda we ne paraina Yala, abonna manawara. Tilla mampakako kai we tolekama, kama manawara kai kuni ole ata piama. Bondala ko ma ne li'imu ate danama, ya mo pesi mono dakota mampakako. Limanggu ama renge mata bayamu, wo'u mansala boka na parai. Ngarana Ana Manemu Morima Yesu Karitu mapenengge sambayang. Amin. Ole dadinggu, duka kina ne li'na Miori parengenda ne lodo, nda bulaka ngge like we, subscribe we, mono paratu ngge, pangindi ge mbara ole da inda wadeka, oro ainana, tadana mana mono tamarenga denga mangge ne YKB Sumba, tatalarange ne li'na Miorinda, Mori Yesu Karitu. Maringina.